ହେଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଗୁଡ୍ ମର୍ନିଂ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆମେ ଭଲ୍ ଅଛୁ, ଆଶା କରୁଛେଁ ମା ସମଲେଇଙ୍କର କୃପାରୁ ଆପଣମାନେ ବି ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲସେ ଥିବେ। ତ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସୀତା ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗ୍‌କେ ଆଉ ମୋର୍ ଫ୍ରେଶ୍ ଫ୍ରେଶ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ। ତ ମୋର୍ ଜୁହ୍ନା ପୁର୍ନା ସବୁ ମୋର୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ତ ଯେନ୍‌ମାନେ ବି ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଯାଇକରି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଟିକେ କରିଦଉନ୍। ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖିବେ, ଜମା ବି ସ୍କିପ୍ ନାଇଁ କରିବେ, ଆଉ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍ ଟିକେ କରିବେ, ଆଉ ହେନ୍ତା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କମେଣ୍ଟ କରୁଥିବେ, ଯେନ୍ଟାକି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଅଛ ସମସ୍ତେ ବାଗିର୍ ମତେ ଲାଗୁଥିସି ଆଉ ଉସତ୍ ଉସତ୍ ବି ଲାଗୁଥିସି। ତ ଇହାଦେ ସକାଲର୍ କାମ୍ ସବୁ ସରି ସାଇଲାନ, ଆଉ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମି। ନାସ୍ତା ପାନି ବି ସବୁ ସରି ସାଇଲାନ। ଆଉ ବହୁତ ଦିନ୍ ହେଲାନ ମୁଇଁ ରେସିପି ନାଇଁ ଦେଖାବାର୍ କି, ଖାଲି ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ଯିବାର୍‌ଟା ନ ହଉଛେ। ତ ପଖାଲ୍ ଭାତ୍ ଶାଗ୍ କରିଛେଁ। ଇଟା ତ ଖରା ଗରମ୍ କେତେ ଟେ ହଉଛେ, ଗରମ୍ ଭାତ୍ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବିଲକୁଲ୍ ବି ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ହେବାର୍ କି। ସମସ୍ତେ ପଖାଲ୍ ଭାତ୍ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ମନ୍ କରୁଛନ୍। ବଏଲେ ଏଟା ପଖାଲ୍ ଭାତ୍ ମୋର୍ ହେଇସାଇଲାନ, ଶାଗ୍ ବି ହେଇସାଇଲାନ। ତ ଆଲୁ ଭଜା ରେସିପିଟା ମୁଇଁ ଦେଖାମି। ଆଉ ସେଟା ସମସ୍ତେ ବି ଆଲୁ ଭଜାଟା ଜାନସନ୍, ଫାଷ୍ଟ କରି ଆଲୁ ଭାଜି ସମସ୍ତେ ଜାନସନ୍। ଆର୍ ଚାଲୁନ୍ କିଚେନ୍‌କେ ଯିମା। ତ ମୁଇଁ ଇଟା କଟା ବଛା କିଛି ନାଇଁ କରିଥାଇନ। ଆଉ ଇଟା କାଣା ଗୁଟେ ଦେଉଥିଲା, ଘରେ କେହି ନାଇଁ ଥାଇ, ତ ଟିଭି ଟିକେ ଉସ୍ତାଦ୍ ଥିଲା ଯେ ଦେଖି ଦେଖି ମୁଇଁ ଇଟା ଆଲୁକେ କାଟି ଦଉଛେଁ। ଇଟା ତୁଳସୀ ସିରିଏଲ୍, ସେ ପୁରୁଣାଟା ଗୁଟେ ଦଉଛେ ଯେ ଟିକେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଦେଖିଦେସି, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଯେ। ତ କଟାକୁଟି ଇଟା କରିଦଉଛେଁ ଆଲୁକେ, ଏନ୍ତା ଟିକ୍ ଟିକ୍ ରେ ମୁଇଁ କାଟିଦେସି। ତ ପହେଲା କରି ଯେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ହେଲେ ଆଲୁ ଭଜା ପହେଲା ସମସ୍ତେ ଶିଖ୍ସନ୍, ତାପରେ ଯାଇ ଆଗ୍‌କେ ଯେନ୍ଟା ଯେନ୍ଟା ରାନ୍ଧବାର୍ କଥା ଧୀରେ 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 ରାନ୍ଧସନ୍। ଆଉ ମୋର୍ କଟାକୁଟି ସବୁ ସରିଗଲା, ସବୁ କାଟି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଛୁଆ ପିଲାର୍ ଘର୍, ଆମର୍ ନିନି ଯଦି ଆବା ସଡି ସୁଡା ପଡ଼ବା, ଆମେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗ୍ ନ ସେ ଛିଲା ଛୁଲିକେ ରାପି କରି ତ ଦେଇ ଦେଇଥିସି ନ। ପଡ଼ୁ ଟିକେ ବୁଆ, ମୁଇଁ ନାଇଁ ହେନ୍ତା ନାଇଁ ବୋଲେ, ମୁଇଁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ରାପି ଦେସି। ବୁଆ, ଛୁଆମାନେ ପଡ଼ି ପୁଡ଼ା ଯିବେ ହେନ୍ତା ବୋଲସି। ଆଉ ଇଟା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ରାପି ରୁପା ଦେଇକି ସଫା ନ କରିଦେସି। ତ ଇଟା ଆଲୁକେ କାଟି ଦେଇଛେଁ, ତାପରେ ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଆଉ ପିଆଜ୍, ମିର୍ଚା କାଟି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଏଟା ସବୁ ରେଡ଼ି କରିଦେଇକିରି କିଚେନ୍‌କେ ପଲେଇ ଆଇଲି ମୁଇଁ। ତାପରେ କଢ଼େଇ ବସେଇଦେନି। ତେଲ୍ ଗରମ୍ ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ସୋର୍ଷ ଜିରା ମୁଇଁ ମିକ୍ସ କରି ରଖିଥିସି, ତାହାକେ ପକେଇଦେଲି। ତାପରେ ପିଆଜ୍ ଆଉ ମିର୍ଚାକେ ପକେଇଦେଲି। ଟିକେ ଭାଜି ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟାକେ ଦେଇଦେଲି ଆଉ ବିଲବାର୍ ତକ୍ ଟିକେ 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 ଭାଜିଦେଲି। ତାପରେ ଗୁଣ୍ଡ ମାନେ ସବୁ ଦେଇଦେଇଛେଁ, ମସଲା ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ, ହଲ୍ଦି ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ, ଆଉ ମିର୍ଚା ଯେହେତୁ ଖୁଟି ଖୁଟି ପକେଇଛେଁ, ଟିକେ ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ, ଜଷ୍ଟ କଲର୍ ଆସ୍ବାର୍ ଲାଗି ଖାଲି ପକେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଏଟାକେ ବିଲବାର୍ ତକ୍ ଭାଜି ଦଉଛେଁ ସବୁ। ଆଉ ଆଜିକା ବେଶୀ ମୁଇଁ ନାଇଁ ରାନ୍ଧବାର୍, ଆମେ ବିହାଘର୍ ଯିବାର୍ ପ୍ଲାନ୍‌ରେ ଅଛୁଁ। ତ ହେନ୍ତା 12-1 ବଜେ ଆଡ଼େ ଯିମୁ। ଆଉ ଇଟା ବାକି ଯେନ୍‌ମାନେ ଘରେ ବି ଥିବେ ଖାଏବେ। ବଡ଼୍ ବାବୁ ତ ନାଇଁନ, ଯାଇଛେ ମୋର୍ ମାମୁଁ ଘର୍‌କେ। ଆମେ ବି ଯିମୁ କାଲ୍‌କି, ତ ହେଥିର୍‌ଲାଗି କମ୍ ରାନ୍ଧି ଦଉଛେଁ। ତ ସେଟା ହେଇସାରିଲା ପରେ ମୁଇଁ ଏଥିକେ ଆଲୁକେ ଧୁଇ ଧୁଇକରି ସବୁ ପକେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଇଟାକେ କିନି ପାନି ପୁନା ନାଇଁ, କମ୍‌ରେ ଖାଲି ଭାଜି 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 ସାଜି ଶୁଖା କଲେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆର୍ ପାନି ଦେଲେ ବେଶୀ ଗେଦ୍ଲୁ ହେଇଯାଏସି, ପାନିରେ ସିଝା ନାଇଁ ଯାଏ ତାକେ। ଇଥିରେ ଯେନ୍ ମସଲାର ଟିକେ ପାଏନ୍ ଅଛେ ସେଠି ସିଝବା। ତାପରେ ତେଲ୍ ଟିକେ ବେଶୀ ଦିଆ ହେଇଛେ, ତେଲ୍ ଟିକେ ବେଶୀ ଦିଆ ହେଲେ ଖାଲି ତେଲେ ତେଲେ ହି ସିଝିଗଲେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତାପରେ ଏଥିରେ ନୁନ୍ ପକେଇ ଦଉଛେଁ ସ୍ୱାଦ୍ ଅନୁସାରେ, କହୁନ୍ ତ, ସ୍ୱାଦ୍ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ପକେଇ ଦେଇକିରି ଇଟାକେ ମୁଇଁ ଭାଜି ଦଉଛେଁ ଭଲ୍ କରି। ଆଉ ପାଏନ୍ ବିଲକୁଲ୍ ବି ନାଇଁ ଦେବାର୍ କେ, ତେଲେ ତେଲେ ନ ହେନ୍ତି ଭାଜି ଦଉଛେଁ। ପୁରା ଫଡ଼ଫଡ଼ା ହେବା, ତଲି ଲାଗବାର୍ ତକ୍ ହେବା। ତଲି ଟିକେ ଟିକେ ଲାଗିଗଲେ ବଢ଼ିଆ ହେସି। ତ ଆଲୁ ଭଜା ବି ମୋର୍ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ଆଉ ଆମେ ଇଟା ବାହାରମୁ ଯାଉଛୁଁ। କେତେ ହେଲା? 12:55 ହେଇଛେ ଇହାଦେ। ତ ଇଟା ଆମେ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲୁ। ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଲିପୁନ୍ ଘର୍ ସମସ୍ତେ ରେଡ଼ି ହଉଛନ୍, ଆମେ ଇଆଡ଼େ ରେଡ଼ି ହେଇସାରିଲୁଁ, ସେମାନେ ଆଗରୁ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛନ୍। ଆର୍ ମୁଇଁ ଆଜ୍ଞା ନାଇଁ ଥାଇ ବୋଇଲେ ପଛେ ରେଡ଼ି ହେଲି। ତ ଇଟା ସମସ୍ତେ ବାହାରି ଆଇଲୁ ରାସ୍ତାକେ, ଘର୍ ସାମ୍ନାକେ କହୁନ୍ ତ ବାହାରି ଆଇଲୁ। ଆଉ ଇଟା ଯିବାର୍ ଲାଗି ସଜବାଜ ହଉଛୁଁ। ଆଉ ଇ ବିହାଘର୍ ଯେନ୍ ଯାଉଛୁଁ, ଇଟା ତାକର୍, ଆମେ ଇଟା ପହଞ୍ଚି ପରଲୁନ ବିହାଘର୍‌କେ ବି। ଆଉ ତାକର୍ କିନି ନାନାର୍ ପୁଅ, ତ ଆମକୁ ବି କାର୍ଡ ଦେଇଥିଲେ। ତ ହେଥିର୍‌ଲାଗି ଯିମା ଯାଉଁ ବୋଇଲେ ବେଲେ ସାଙ୍ଗ୍ ସାଙ୍ଗ୍ ହେଇକିରି ପଲେଇ ଯାଉଛୁଁ। ତାପରେ ପହଞ୍ଚି କରି କିନି କାଲି ବିହା ଥିଲା, ଆଜି ପାର୍ଟି ଭୋଜି। ତ ଆମେ କେତେ ବଜେ ଯାଇଛୁଁ? 12:55କେ ଘରେ ବାହାରିଛୁଁ। ବଏଲେ 2 କିଲୋମିଟର ସେନ୍‌କେ, ବଏଲେ ଅଟ୍କି ଉଟ୍କା କରି ଯାଇଛୁଁ। ଖରା ତ କେତେଟି ହଉଥିଲା ପୁରା। ବଏଲେ ଏଇଟା ସେମାନେ ଆଘ ଗଲେ। ଆଉ ଏଇଟା ତାକର୍ ସୁଟ୍ ଟିକେ ମୁଇଁ କରିଦଉଥିନି। ତାପରେ ଆମେ ଏଇଟା ଗଲୁ। ଆର୍ ମୁଇଁ ଯାହାକେ ମୋବାଇଲ୍ ଦେଇଥିନି ଭିଡ଼ିଓ କରବାର୍ ଲାଗି, ସେ ଫଟୋ ଉଠେଇଛି। ଆମର୍ ସିପୁନ୍ ଉଠଉଥିଲି, ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ କରିନୁ। ଆମେ ଗଲା ବେଲେ ଆର୍ ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ କରି ଫଟୋ ନ ଖାଲି ଉଠେଇ ଦେଇଛେ। ଆଉ ହେ ଗାଁରେ ଆମର୍ ବହୁତ୍‌ଟେ ଲୋକ୍ ବାକ୍ ଅଛନ୍। ତ ଏଇଟା ଫଟୋ ଫୁଟା ମାନେ, ଗରମ୍ ବହୁତ୍‌ଟେ ହଉଥିଲା। ତ ଆମର୍ ଆଜ୍ଞା ଯାଇଛନ୍, ମୋର୍ ଦେଢ଼ଶୁର୍, ଛୁଆ ଦୁଇଟା ଯାଇଛନ୍ ଖାଇ। ବଏଲେ ଆମେ ହେଟା ପିଲା ଟୁକେଲ୍ ପାଖେ, ଲୋକ୍ ସରିଥିଲେ ନ, 2 ବଜେ ତକ୍ ଆର୍ ଥିବେ କାଁ, ବଏଲେ ହେଟା ବସିକରି, କୁଲର୍ ଦୁହି ଫାଲେ ଲାଗିଥିଲା ଦୁଇଟା, ମାରୁଥିଲୁ। ବଏଲେ ସମସ୍ତେ ଖାଇସାରଲେ, ଆମେ ବି ଦୁହି ଜଣ ଖାଇଦେଲୁ ହେଟା ବସିକରି। ଆଉ ଖାନା ଉନା କରିକିରି ଘରକେ ଆସବାରଟା କଥା ଲାଗୁଛୁଁ। ଆଉ ବାକି ଲୋକମାନେ ଥିଲେ ଯେନ୍, ତାକର୍ ଘରକେ ଟିକେ ଟିକେ ଯାଇକିରି ବୁଲି ବୁଲା କରି ପଲେଇ ଆଇଲୁ, ନାଇଁ ଗଲେ ନାଇଁ କହନ୍ କାଁ। ଆଉ ଗୁଟେ ମଜା କଥା, ଲିପୁନ୍‌ର ମା କେଭେ ଭୁଜି ନାଇଁ ଖାନ୍, ଆଜି ପହେଲା କରି ଭୁଜି ଖାଉଛନ୍। ଆଜ୍ଞାକୁ ଇଟା ଭିଡ଼ିଓ କରବାର୍ ଲାଗି ଦେଇଥିଲି, ତାଙ୍କର୍ ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା କରିକି ତାଙ୍କର୍ ମୁହଁକେ ଇଟା କରୁଛନ୍ ନ ଫଟୋ। ଭିଡ଼ିଓ ମୁଇଁ ଖାଇବାର୍ ବେଲେ କାଁ କରି କଲି ବଏଲେ, ସେ ନାଇଁ ଖାନ୍ କେଭେ ଭୁଜି, ଆଜି ପହେଲା ଖାଉଛନ୍ ଭୁଜି। ବଏଲେ ଇଟା ଭୁଜି ଖାଇକରି ତାକେ ଇଟା କହିଗଲୁ ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ରେ ବାବୁ ବୋଲି। ବଏଲେ ଏଟା ସିପୁନ୍ ଆରୁ ଅମନ୍ ଆମେ ଗୁଟେ ସଟ୍ ନେମୁ ବୋଇଲେ, ହେଟା ଭିଡ଼ିଓ ବନା ବୋଲି। ବଏଲେ ଭୁଆସେନ୍‌କେ ଦେଇଛନ୍ ଛେଁକି ଆର୍ ଭିଡ଼ିଓ ହଉଛନ୍। ତ ଏଟା ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଡ଼ା ସବୁ କରି କୁରା ସାରଲୁ ଆଉ ଘରକେ ଆସ୍ଲା ବେଲ୍‌କେ ଆମକୁ 2-2:30 ବାଜି ଯାଇଥିଲାନ, ବହୁତ୍‌ଟେ ଖରା ପୁରା ହଉଥିଲା। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପଲେଇ ଆସ୍ନୁ ଝାଲେ ମଲେ ଶୁଖି ଶୁଖା କରି, ଝାଲ୍ ଝୁଲା ଦେଇକରି ଘରକେ। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ପାଲ୍ଟି ପୁଲ୍ଟା ଦେଇକରି ରେଷ୍ଟ ନ ନେମି ଯାଉଛେଁ ପୁରା। ତ ଇଟା ହଉଛେ ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲର୍ ଭିଡ଼ିଓ। ଭିଡ଼ିଓକେ ବି ଏଣ୍ଡ ନାଇଁ କରିଥାଇନ। ତ ଏଇଟା କୁଲର୍ ଚଲେଇ ଦେଇଛୁଁ ବାହାରେ। ବିନି, ମୁଇଁ, ଆମ ନିନି ଆର୍ ବିନିର୍ ବନି ହେଟା ଆଇସି, ତାର୍ ନାଁ କମଲ୍। ଇଟା ଘୁମୁରି ହେଇଛେ, ତାହାକେ ମଜା କରୁଛୁଁ। ଆର୍ ବ୍ଲଗ୍‌ଟାକେ ବି ମୁଇଁ ଇ ଜାଗାରେ ଏଣ୍ଡ ବି କରୁଛେଁ।